Is mise Aonghas MacAoidh, is chan eil a' bheag as fheàrr leamsa na bhith ag iasgach a-mach à baile m' àraich, Grabhair na Loch, air costa an ear Leòdhais. On a bha sinn òg, tha sinn air a bhith a' gabhail tlachd às an àrainneachd àlainn a-muigh timcheall air beul Loch Odhairn, agus na creutairean iongantach, beag agus mòr, a' gabhail còmhnaidh an sin. So trobhad cuide riumsa 's mo charaidean, a-mach chun a' Chuain Sgìth airson samhradh air sàl. Tha Angie MacMhaoilein a' dol gu muir còmhla rium an-diugh. Seann charaid a chaidh a thogail às an sgìre seo fhèin. Le latha brèagha ciùin aig muir, tha sinn a' dèanamh deas air a' Chàbag, agus sìos chun an taigh-solais aig Gob na Miolaid. Sinn a-muigh a h-uile oidhche. Cha robh an còrr ann. Tha tellies ann, all right, BBC One News, right. 'S ann an uair a bha mi a' falbh, is tràlaigeadh sa chladach. Bha dà shlat, well, chan e slat a bh' ann an uair sin ach clàr, ach dorgh. Bha iad a' cur claimheagan, okay, yeah, claimheagan. Yeah, butterfish, nach e siud e? Butterfish. Think so. Aha. Saoilidh mi gun e. Seadh. Bha iad a' gabhail a' chraicinn, gan tiormachadh. Aha. Bha an craiceann a' gabhail an uair sin. Dh'fhàg thu a-muigh sa ghrian iad. So, bha iad an uair sin gan cur dhan dubhan. A' roiligeadh an dubhain le piorna, is it le tuinn a' gheal. Nì thu ithe a' mhòr? Ò, a bhith. No. Feadhainn bheag, feadhainn mar as cinnteach, you know. Ò, seadh gu dearbh. Thàinig an uair sin na rubber eels a-mach. Ach gheibheadh tu tòrr a bharrachd air claimheag na gheibheadh tu air rubber eel. Aye. Bha dorgh air an dà thaobh dhen eathar. Yeah. Liùghaireachd a bh' aca. Yeah. Bheil thu a' dèanamh leithid sin fhathast, no bheil thu? Nach eil. Tha lures cho furasta an-diugh. Yeah. A bhith. Ò, dh'fheuch mi aon trup, all right, gu bhith math. Right. Tha dùil agam a-mach mar a' Bhliadhn' Ùr, is tu ag iasgach liùgh, tha i a' fàs gann an-còmhnaidh. 'S dh'fheuch mi sin aon trup shìos aig Rubha Rànais. Rinn mi gu math, so bha cupall, bha faithful out. Sure, yeah. Ach a' dol còig no sia, feumaidh tu fear eile a bhith agad, dubhan eile a bhith deiseil fon fhad ga ithe. All right. Had muileach, is Yeah, yeah. So chan fhaigheadh na h-uibhir leotha? Ach, 's e. 'S e, bha dhà no trì prepared an sin. Aha. Sin. Tha na seòid air a' chreig. Tha iad a' dol gu taigh-fhaire. Seo, seo. Trì. Ò, sin e. Feadhainn mhath sin. Oh boy, nice one, huh? Yeah, very nice. Wow. Had the quads, the condition. Yeah. Yeah, not on an order, man. Agus bha iad ga shailleadh gu bhith aig an sgleò, tha. Bha. Well, cha robh freezers ann. Cha robh. 60s, anns na 60s a thàinig na freezers, seo nach ann. Oh, you get them out. You know. Yeah. 60, mid 60s, ach. Yeah. Ron a shin, bha iad a' sailleadh a h-uile càil. Yeah. A bharrachd air na feasgaran samhraidh mar sin, bha sibh a' cur seachad. Dè 'n còrr a bha sibh ag iasgach nuair a bha sibh nur balaich? Bha, a' cur lìons. Ach cha robh còir dhuibh a bhith gan cur mar gum biodh. Sin a bha iad ag ràdh rinn co-dhiù. Agus an robh sibh, dè mu dheidhinn lìon a bha e cothromach a bhith a' cur, an robh sibh? Ò, bha, ò, bha, lìon sgadans. 'S e breicealain a chanadh iad riutha. Tha mar lìon sgadain. Aha. Tha sgadan, mesh. Bha iad a' gearradh lìon sgadain, ga dhèanamh dà leth air fad. Seadh. Bha iad dùsailte sin, breic. Gheibheadh tu rionnach, sgadan, gheibheadh tu sgadan. Stad. 'S thall an Ùig, agus an sin thall, Cliff an sin. O chionn 10 bliadhna, no cuid. Bha còig no sia eathraichean a' dol a-mach dìreach mus fhàsadh e dorch. Sin mu bheul Phabaigh. Nì, dìreach às a' chùl. Bha sgadan powerful an sin an uair sin. Sure. Bha sin. Ach cha d' fhuair iad o chionn grunn bliadhna a-nis. Right. Ach chan eil a' dol a-mach ann. Aye, I know. Cho late gu leòr, yeah. Sure, but dh'fheumadh tu dhol a-mach dìreach mus fhàsadh e dorch. Yeah. Yes. Aye, chan eil daoine deònach an-diugh a bhith bodraigeadh leis. Chan eil. Bha còig no sia eathraichean an uair ud a' dol a-mach an siud aig, dìreach mus fhàsadh e dorch, a-mach an-dràsta, July, aye. Dorch, 's mathaid, 10 uairean. Ach cha do dh'fheuch sinn o chionn bliadhna a-nis, b' àbhaist, bha mi. Stad iad, bha sinn thall anns na caravans. Yeah. O, bha pailteas èisg an sin an uair sin. Yeah. Ach bha sinn oidhche, bha sinn a-muigh. Mi 's mo bhràthair, thug tràlair. Thàinig i, bha i a-staigh sa bhàgh. Thàinig iad a-nall, so that, bha sin faighneachd an robh sinn ag iarraidh fry. Brùid mhòr de bhàta, an ceud 60 footer. Green Brae, 's ann cuimhne agam an t-ainm, 's bha derricks. Cha robh ach eathar beag fiodh, 's e a' tighinn. Thàinig iad le trì no ceithir bucais. Sure. Aye, so that, you know, but you go for an, yeah, a plank. Agus, well, bha tòrr dhaoine air a' charavan site an uair ud. Bha site an uair ud bho cheann dhan a' ghainmheach gun a' cheann eile. Mus do rinn iad official site dheth. Agus thug sinn seachad, oidhche Shathairn, thug sinn seachad a h-uile beag dheth. Ach Bedford CF ag Dan, agus chaidh sinn timcheall na caravans. Thug seachad. Tha daoine sin, daoine, you know, bho tràlair a fhuair sinn iad. Bha a h-uile duine, bha iad ag ràdh, "Ò, tha mi a' dol a dh'fheuchainn an-diugh," is thàinig iad le ceithir bucais. Ò, a h-uile duine dh'iasg an uair sin. Sure. Ach, a h-uile duine, cha cinn, cha robh i. Mana glanadh an t-iasg dhaibhsan. Tha e gu math. Tha mi a' creidsinn an-diugh, far nach eil iad ga dhèanamh fad na tìde. Well, sin an rud, chan eil iad ga dhèanamh. Tha barrachd cùbair a' dèanamh. Bha Angie bliadhnaichean ag obair chlèibh, ach faodaidh sin a bhith gu math cunnartach nuair a tha thu ag obair leat fhèin. Bha self-shooting a' toirt a' chunnairt às an iasgach. Cha robh agad a bhith a-measg an ròp a' tilgeil nan clèibh, is, no. Yeah. Well, cha robh self-shooting agam an uair sin. Chaidh ròp mun chas agam. Seadh. Chan fhaighinn gun a' Mhorse airson a cur a-mach à gear. Clèibh mhòr throm a bh' ann. Agus chuir mi, bha mi air a' rèile. 'S bha na clèibh a' falbh, cha robh mi air cur a-mach ach trì. 'S bha mi, nam biodh fear air a dhol an sàs, dh'fheumadh tu a leigeil às, ma dh'fhaodte. Yeah. Ach chuir mi am bòtann dhìom leis an tèile. Bha am bòtann a-mach. So, bha e faisg. Cha robh duine eile, a dh'fheumadh, a dh'fhaodadh gun Morse cable. Yeah. So, that was it. Chaidh mi dhachaigh is start mi. So, chuir mi an uair sin, chuir mi self-shooting air. So, tha sin dol a-mach an-dràsta. Cha leig thu leas a bhith a-measg nan ròpa. Chan eil, no. Is ma dh'fhalbhas dà chliabh còmhla no càil, chan eil e gu diofar. Ach bha mi ag iasgach an uair sin dìreach gun retire mi o chionn dà bhliadhna. Bha sinn a-bhos an seo o chionn dà bhliadhna, ag obair aig crùbag, sìos an coast. A bheil thu ag ionndrainn a bhith a-muigh a h-uile là? Ach, well, tha làithean math mar seo. Chan eil e, tha fàgail gu meadhan na cuibhle, tha feuchainn a-mach. Chan eil mi ag ionndrainn sin idir. No, mi cuideachd eile. Is mar a tha thu a' fàs, tha e trom air a' chorp agad. 'S e obair chruaidh a th' ann. Dè le gabhail. Trom air na gàirdeanan. Ach an-diugh tha an roller aig a' chuid as motha bàtaichean. Tha an cliabh a' tighinn suas air an roller. Yeah. Tha tighinn air bòrd leis fhèin. Yeah. Is mar a bha sin, 's e davit a bh' againn. Okay. O, 's e. Dh'fheumadh tu an cliabh a thogail, is tha sin air an davit. Tha trom air, tòrr crùbag ann. Yeah. Ach bhiodh iad ag ràdh, "They're only heavy when they're empty." Bhiodh a h-uile duine ag ràdh, "Tha trom air a bhith làn, bha sinn gu ruige aige." Ach a-nise, mus tèid sinn dhachaigh, tha sinn a' dol a dh'fheuchainn am bòrd a cheannaich sinn toiseach an t-samhraidh. Ma tha thu ag obair an àite tana, 's e dòigh a th' air. Okay. Ach gun a h-aon, ach tha 10 air gun a h-aon. Okay. So sin, that's up at the depth, huh? Yeah. Agus abair gun do shoirbhich leinn. Am I hauling, huh? Well, okay.